ओ प्रभुदा, इनके तो फटकार उड़ी जा कटे। सोयाबीन धन्नाट चाल री है, कमरा मानी सोयाबीन वही है, चार बोरी विगाई वेगा या तो। का रे बिटिया का बाप, हेवर को मुंह मलियो तो का रे? सोयाबीन तो उसाल रे मानी रो मु, मैं गोड़ा माना या भी मानी रो मु, पर का रे अण में फरिया तो ही कोनी ने, फाल तो कटे कोनी ने। कई चार बोरी विगा आवे का रे, 40 किलो विगा का भी नी वे तो। कई बात कर रिया? एल के तो सोयाबीन जमाना हुए ने, सभी कीड़ा खाओगे सोयाबीन हुए हुए। का रे सुक्का, थारे चश्मो लागी रह्यो, आंधो है रे तू? देखे कोनी खेत में वरी ने? एक एक गोड़ देख, कतरी फरिया है एक गोड़ के। नाना, आधा ऊपर गोड़ के तो फरिया ही कोनी। कई सोयाबीन वे का रे? अरे प्रभुदा, यूं मत को यार, मने जतरा भी रिश्तेदार के फोन लगायो नी, सबने मो क्यो है कि सोयाबीन घणी जोरदार है, घणी जोरदार है। ने थाने यूं की ने मारा हाथ पग ठंडा पाड़ दिया। मारा बा, कई किया ती होसी ने को थोड़ो। नाना, एक बार खेत में वरीन देख, दो तीन गोड़ उपाड़ीन ला मेती। अबार मालूम पड़ जाए कतरो फाल है ने कतरी फरिया है। खाली ऊपर ऊपर ती सोयाबीन देखी देखी ने बपक्या देवा ती काम नी चाले। खेती करो नी तो खेत में वरनो पड़े, में पग घसाना पड़े, जदी मालूम पड़े कि सोयाबीन की सही स्थिति कई है। ओ मारा बाप हो, मारा सोयाबीन, मारा सोयाबीन नी पाक्या, मारे कर्जो कूण देगा बे? सुक्का, कई नाना बारे मुझे रोई रो का रे? थारे एकला के सोयाबीन नी पाक्या का रे, हैं? पूरो गाम के नी पाक्या नाना, पूरो गाम थारे अंडे। कई नाना बारे मुझे का रे, हैं? रोई रो का रे तू फूटी फूटी ने और। प्रभुदा, थाके पा तो जमाता का पेला पुराना पया है। मु तो कर्जो ली ने काम करियो तो, मारा सोयाबीन नी पाकेगा। अरे प्रभु, मास्टर मुर्गो होना जो, कोई मुर्गो होने के थने आनी सुक्का को? हैं? कई की रो ने का रे? काक्षा, मने थोड़ी कई क्यो कई? या तो सोयाबीन ने फाल नी आयो जो रोई रो, तो सोयाबीन ने रोई रो। मने थोड़ी कई कीदो कई। सोयाबीन। पापा, रोवो मत, मु कुरकुरा नी मांगू मां। बात कुरकुरा की कोनी रे पिरिया, बात सोयाबीन की है। सोयाबीन नी पाकेगा आपणे, सोयाबीन के फाल नी आयो। पप्पा, रोवो मत, मने गुल्लक में नरा पया इकट्ठा करी मिल्या। ले प्रभु, पासे आ तो, मो हमजावा दे तोने। ए सुक्का, कई नानो बारक रोवे जू रोवे का रे? आपी किसान लोग है, अतरी वगड़ा की परवाह नी करा आपी। हर साल वावां न हर साल वगड़े आपणे थोड़ो बहुत तो। अतरो कई रोणो बिट्टी का बाप। काक्षा, हाल तो बीज वाला का पया ही उधार है। 9000 को बीज वालो लईने वायो मने। अबे ये उधारी का पया कितरो दूंगा? का रे सुक्का, तने प्रधानमंत्री फसल बीमा यो करायो तो नी करायो तो सोयाबीन को? हैं? करायो वे तो मल जा तो बीमो, फाल नी आयो तो। हैं? बीमो? बीमो तो करायो तो काक्षा मने। सोयाबीन को बीमो है मारे प्रधानमंत्री वारो। तो बीमो सबे मलेगा? मलेगा कोनी जी बीमो। नुकसान व्यो तो बीमो देगा सरकार के। लिखी ने दी दो कि कई के फसल थी ने कतरो नुकसान व्यो। फिर थाके ये थाके खेत पे सर्वे कर जाएगा पटवारी सा। ने देगा थाके, के मुआवजो हर साल ही आवे, नुकसान वे तो। तो एल के आगा थारे, क्यों नी आगा? काक्षा, आज ही जाऊं ने आवेदन दीने हूं कि मारे फाल ईज कोनी। अरे सुक्का, थारे फाल कोनी के सोयाबीन के कोनी? सोयाबीन के कीजे रे बिटिया बाप, यूं के करे दादा। का ओ काक्षा, पर सोयाबीन के फाल क्यों नी आयो एल के? कई फाल आवे का रे प्रभु? थी सोयाबीन ही तो अतरा आंगणा ओरो ने। सोयाबीन तो का रे 17-18 किला विगा का ओरावे, थी का रे 25 ने 28 किला विगा का ओरो। आंगणा ढट्ट तो रे ने, जगा तो मले कोनी सोयाबीन ने, तो बापड़ा हवा तो मले कोनी सोयाबीन ने, कई फाल आवे वणा के, अणी बले फाल नी ई रे लोगा के। सही की रा काक्षा थी। मने भी 1 कुंटल सोयाबीन 3.5 विगा में लाख्या है। अणी बले मारे भी घणा आंगणा है, ज फाल की समस्या है हीज मारे भी। और काक्षा, मने भी 40 किलो ओरिया अणी 1.5 विगा में। तो का रे नाना, कितरू सोयाबीन वेगा थाके का रे? अतरा आंगणा ढट तो वही रे क्या थाने ने? देसी खाद थाने बाप जमाने नी लाख्यो थाके कदी खेता में, हैं? गाया राखता पेला मी, 20-20 गाया राखता एक एक वाड़ा में। अबे गाया ही कोनी थाके यां, भेंसे राखो खाली एक एक ठोड़। तो कई वे वणा थी, एक रोड़ी, एक दो ट्राली खाद नी वे, तो क्या क्या लाको वणे थी? खाली लसण में लाकी लेता वेगा। वण के अलावा सोयाबीन तो बापड़ा देसी खाद हुंगा कोनी मले। हाँ, या बात तो कायदा ही की काक्षा थाने। का रे परबुड़ा, थारे केवा को मतलब कई है? या बात कायदा ही की ने बाकी बातां के मु झूठ को गई? ना ना, या बात कीजे मत, टेम पे ही ठेप कर दूंगा, माता बारो कर दूंगा, हाँ। लोग उन्हें आदम किया, बाकी बातां झूठा केता हुआ, एखादी बात सही केता होगा। काक्षा, थी तो री करे लग्या। मु तो यूं की रो के थी बात जो की रा, वो सही की रा। बाकी सब बातां सही को थी। काक्षा, सोयाबीन की वजह ती वैसे भी घणा दुखी है। थी कई मार कुटा में लगी बात करिया और। का रे सुक्का, मुको वेंडो हूँ कई, मुको पागल है कई, थाके ऊपर लाकड़ी लीन पड़ी रहो। मारे के एंड उबो को थाके बात करा बले, जाई रहो हूँ तो मारे घरे। हैं। का प्रभुदा, मंडी साली रह गई, आवेदन द्यावा आपी, सोयाबीन के नुकसान को। हाँ साल, मारे तो मारे फाल नी आयो, साल, दो ही साला आपी द्यावा आवेदन, चलो।